Uei qu'èm com los accents, tonics! A tot dia qu'ensajam de parlar plan com cau, gramatica, conjugason, sintaxi, concordància deus temps, l'imperfèit deu subjonctiu. Mès ne parlam jamei pro de l'accent tonic, la musica de la lenga. E de bon matin, me soi levat, bèla chau, bèla chau, bèla chau, chau, chau. Lo francés qu'ei neutre, hòrt chic accentuat, lineaire, encefalograma plat. On le perd. Aucun accent, aucune intonation. Vite, un défibrillateur ! Dégagez ! Anem, a 200 ! Dégagez ! L'occitan, eth, coma la màger part de las lengas latinas, que canta mei hòrt. Macarèu de hilh de puta! Oh, enfin, bon, sovent los qui aprenen l'occitan que s'embarran en los libes e sonque: Macarèu de hilh de puta. Se la voletz gahar aquera musica, que la cau cuélher on ei, sus la particion de la vita. Sus la particion de la vita! Canta se gausas, tòca-i si gausas, com disèva Gaston Febus, que cau gausar e uege la vergonha per de bon. E ò, que parlam occitan, qu'ei fenit lo temps de la vergonha, que comença lo de la fiertat! Enfin, se voletz trobar interlocutors, ne cau pas passar mesura tanpòc. Mès totun, la musica de la lenga qu'ei autant importanta coma la lenga era medisha. Sus la particion de la vita.